Om Shanti, 11th of January 2025 ni phrong ni murli, Om Shanti, Bapdada Madhuban. Dinini murli ni graobono ha thidu, मीठे बच्चे, योग अग्नि के समान है, जिसमें तुम्हारे पाप जल जाते हैं। आत्मा सतोप्रधान बन जाती है, इसलिए एक बाप की याद में रहो। Yog Baba jang phnangba la wai jang phnangba laisane. Yog Baba jang jing bakhali phnangdu, bo la wai jang phnangba se. Bo wai ha jing bislei hajai hajai ni pap dong. Duha hajai ha jing nadi pap dangkha, khrip jini pap buthu jamthardu ne. आत्मा सतोप्रधान बन जाती है, इसलिए एक बाप की याद में रहो। Atma ragao ragao satopradhan gujuba stage ha gakhuphin phudu, elevated japhin phudu ne. Odebani saosi Baba khe wainso songhi dongma. Dinini murli ni question. पुण्य आत्मा बनने वाले बच्चों को किस बात का बहुत-बहुत ध्यान रखना है? Punya atma, charitable soul, japhinyaba ansarao nadi grao khe hamsisi attention rima nangdu ne? Answer ha thidu, पैसा दान किसे देना है, इस बात पर पूरा ध्यान रखना है। अगर किसको पैसा दिया और उसने जाकर शराब आदि पिया, बुरे कर्म किए, तो उसका पाप तुम्हारे ऊपर आ जाएगा। तुम्हें पाप आत्माओं से अब लेन-देन नहीं करनी है। यहाँ तो तुम्हें पुण्य आत्मा बनना है। Answer ha thidu, पैसा दान किसे देना है, इस बात पर पूरा ध्यान रखना है। Phuisa sere ne rima nangdu, sere jang phuisa rilaiyaba, lahalaiyaba baisi, bedeyaba ansarao jang dengma nangdu. Thikhala Baba thidu, ebo grao khe hamsi baoma ha naidaoma, attention rima ne. अगर किसको पैसा दिया और उसने जाकर शराब आदि पिया, बुरे कर्म किए, तो उसका पाप तुम्हारे ऊपर आ जाएगा। Asaba subung ne jing phuisa riba ha, bo subung thangdada ju lingnang, gajai khusi dangnang, thikhala bo pap sere phuisa riba bunha se glaiba ne. Odebani Baba ansarao khe sibringdu, rang riba habo, phuisa riba habo naidaoma, nadi khusi ni khlaihi jing ridu, hamsi naidaohi hemphalangma ne. तुम्हें पाप आत्माओं से अब लेन-देन नहीं करनी है। Asaba pap atma buthu jang gabang len den khlaiyama ne, gabang exchange jalayama. यहाँ तो तुम्हें पुण्य आत्मा बनना है। Baba ni ebo gyan ha hemphalangkhala punya atma, charitable soul jahi hemphalangma nangdu thihi Baba ansarao khe sibringdu. Dinini murli ni phrang baoma ha khakuginiyaba essence. Point number 1, अब मुसाफिरी पूरी हुई, वापस घर जाना है, इसीलिए इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग्य रख बुद्धियोग बाप की याद में ऊपर लटकाना है। अब मुसाफिरी पूरी हुई। Duha jini atma ni journey jamphaikha ne. No ha thangphinmani somoi jakha. इसीलिए इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग्य रख बुद्धियोग बाप की याद में ऊपर लटकाना है। Duha jini atma ni journey jamphaikha, odebani buddhi khe Baba ni gede phnangma, ebo jamginyaba muluk ni phrang baoma khe detachment khlaiphalangma. Jini buddhi khe ba intellect khe Baba ni gede phnangma. Basao ha Baba ni dongthani gede, dongthani ha jini buddhi khe phnangsonghi dongma ne. Point number 2, संगमयुग पर बाप ने जो यज्ञ रचा है, इस यज्ञ की संभाल करने के लिए सच्चा-सच्चा पवित्र ब्राह्मण बनना है। काम-काज करते बाप की याद में रहना है। संगमयुग पर बाप ने जो यज्ञ रचा है, इस यज्ञ की संभाल करने के लिए सच्चा-सच्चा पवित्र ब्राह्मण बनना है। Duhani Sangam Yug ha Baba nadi yagya khlaisaidu, yagya khe hamsi naiso nuso khlaimani gibi gathar Brahman japhinma. काम-काज करते बाप की याद में रहना है। Jing asaba khusi bo dangla ne, bo somoi ha buddhi ni phrang Baba jang connect jahi dangphalangma. Dinini murli ni khasaoma, आदि रतन की स्मृति से अपने जीवन का मूल्य जानने वाले सदा समर्थ भव। आदि रतन की स्मृति से अपने जीवन का मूल्य जानने वाले सदा समर्थ भव। Baba dini powerful jasonghi dongphumani khasaoma khe yaophadu. Bede powerful jasong hi dongma Baba thidu. Baoma bising ha bo awareness khe labumani jing original ratan se, jewel se thihi. Ode bo originality khe jing value riphalangma. Jini life ha jing khe importance khe dengphalangma ne. जैसे ब्रह्मा आदि देव है, ऐसे ब्रह्माकुमार कुमारियाँ भी आदि रतन हैं। Bedehe Brahma Baba Adi Dev se ne. Subung ni habo dev, deities raoni gun dongyaba. Bisli deities ni divine virtues dong, bo khrip Brahma Baba ha dongtharba. ऐसे ब्रह्माकुमार कुमारियाँ भी आदि रतन हैं। Bedehe Brahma Baba Adi Dev, olei Brahma Kumar Kumariya buthubo Adi Ratan se ne. Mane jewel se ne, original jewel se. आदि देव के बच्चे मास्टर आदि देव हैं। Adi Dev Brahma ni ansarao, Brahma Baba ni ansarao, khrip Master Adi Dev se ne. Basaola Subunglai ni habo gun la devi raoni, devi devta raoni gun baoma khakhuphai phukha. आदि रतन समझने से ही अपने जीवन के मूल्य को जान सकेंगे, क्योंकि आदि रतन अर्थात् प्रभु के रतन, ईश्वरीय रतन, तो कितनी वैल्यू हो गई। इसलिए सदा अपने को आदि देव के बच्चे, मास्टर आदि देव, आदि रतन समझकर हर कार्य करो तो समर्थ भव का वरदान मिल जाएगा। Bo awareness ha dong nang. Brahma Baba Adi Dev dongba. Ode jing Brahma Kumar, Brahma Kumaris buthu Master Adi Dev se thi. Bo awareness ha dongsong hi dongkha thikhala, jini value khe jing mithiphalang nang. Bo khe practical life ha bo yaowai phunang ne. अर्थात् प्रभु के रतन, Madai ni jewel se, ईश्वरीय रतन, तो कितनी वैल्यू हो गई। इसलिए सदा अपने को आदि देव के बच्चे, मास्टर आदि देव, आदि रतन समझकर हर कार्य करो। Bo awareness baoma bising ha dong nang, jing Brahma Baba ni basa se, Master Adi Dev se. Bo awareness khe jing wainsosong hi dongphu nang thikhala, jing jarni practical life ha bo importance khe apply khlaiphu nang ne. कुछ भी व्यर्थ जा नहीं सकता। Musibo haglai thangnang niya. Bo value khe jing practical life ha apply khlaisong hi dongkhala, bo important jadao jadao thangphalangnang. Dinini murli ni slogan, ज्ञानी तू आत्मा वो है जो धोखा खाने से पहले परख कर स्वयं को बचा ले। ज्ञानी तू आत्मा वो है जो धोखा खाने से पहले परख कर स्वयं को बचा ले। Gyani tu atma, knowledgeable soul, oleiyaba ansarao khe thidu ne, sere thokhi jaomani sgang ha nadi gibi, nadi mosol, bo khe saikhu phudu, gajai phudu. Sere ansarao gibi na mosol bo khe saikhu hi, gajai hi hemphalangdu, oleiyaba ning, oleiyaba atma ning knowledgeable soul ne. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing jar khe masi powerful soul se baohi hemphalangma. Shiv Baba ni basa se. Boni rays jini bukhro basao ha glaisong hi dong. Bo feelings ha dongphalangma. Odehe Baba khe wainsosong hi dong dada jini bisli pap dong bo khe saotharma. Baba ni red rays, gajao rays ha jini bisli pap dong, bisli negativity dong, bo khe jamri tharma. Om Shanti.